Oni zundu tironi, ki girisi tironi. Oni mai gu gbigbita pai nga ga gaoni mangaapai kusayo ti bangire. Oni mbu manga gbigbita pai. Oni wiriki pa manga wene pai. Oni gbata ruru sarangbanga. Oni zeresi aguyo i arungosiyo. Oni banda pa awiriyo wire. Ki zungodihe tipa ga adakurugbo apai. Oni ye awere, ani mangi sakipai na oni, wo pai Yekova. Ka gaoni ingaapai vura du ni zambaha vurũ, si adu adu kpau wa moro gumba. Ka si vura zama itiiti, si adu adu wa zauremu. Ka oni du zaza ki gi sangba re, oni ari gu wene zuzu ahe nga ga kpotosende. Ono ka oni ka ki sa Mungu, basape ataroni, mbiko ngba Yekova agumbaha. Era, sogote, tunguo na ngbarago. Wari agi apai re ye ni, nduhe nga gine, na surungbaha nga gine. Mi kini yambi roni tie awirinami tipa dia oni gaoni regbo ka du na ni ka gia gu sakapai nga ga areme. Gere nga gu channel nga ga buku yo rengo, Truth Unearthed. Tipa ka zombosi ga Mbori pai dagbarani nga aZande. Areme ani ka fura tipa pa kusa aingaapai na mbu pai ti aingaapai. Tambuahe tipa dia mo gamo regbo, mo du nga na ni dakara ti nyanga da gi video re, Mbori fu maku foro. Kura gi gerani adu kono ho nga guko na bagi sende nga ga bakurako. Gu bakurako re adu tuturũ, ko adu rogo kura ringara. Na marã gu sende re, gi gerani amaritaha. Si kini du awere nga bakurako na yego ku kporo no. Si aima iriwo ti gi gerani nga wa du nga marã gu kporo re beru yo, u ka manga wa. Pai kini ye kurii gi gerani nga ku di gire, na masete, na ngbagida, ki ndu tuturũ ti gbata, ono ka vo gurũ ku ario. Ni rengo ko mangihe wo, ko ki da vo goko ku ario. Ko amanyasa. Si agberã gberã tirani gbe, tipa ka bi gu pai re, na ka ino wai ko mangi gu pai re. Dungu agi apai re namanga manga dagbarani gbe. Wa ani agihe ni gu rogo nga gu tooni wirina rani nga guko nadu gi ba yo, ko mangi kina wo ni gu rogo. Ko avo goko ku ario, mbiko gu kere apai nga gu ko agbia ha na mbusi ko gbe. Gu bere nga boro ho ka undo ru te, gu ngba nga u imi ti ru kusayo. Tunga agi apai re namanga manga gbe dedede dagbarani nga aZande. Ya mo gere nga ruru pai ka mangaha. Ka si ngia mi vo gere ku ario, ya mo mi abi ga Mbori ngbii. Ka mi vo gere ku ario wa Yuda, mi naberãha nga mi abinga ga Mbori ngbii te. Sidu, a karaga apai kina ho tipa pa gu kere apai nga gu namanga rani. Ka ani wirikihe, ani ini a ino si ki undo rani. Ziazia Kekeapai ima hi be wene abiri nga gu ka ani wiriki paha, si ki undo rani undo rogo regbo kere apai. Ani bi nga ho, gini kidohe du ho fu aguyo nakusa gayo aingaapai. Mbiko ngbaha ngba nga mo nga Kristiano, mo nakusa gamo aingaapai fu Mbori na fu agu aboro mo naenge kutiyo. Mo ino wari? Ka si ngia gi gerani, ka si ngia ko asungudi bakurako gu ko ki ye, gu ko ki kusi gako aingaapai fuko. Mo ino wari? Ko ka mbu pa gu kporo re ambu fuko, pa gu sende re, ko ki bati. Ono ko aima tuka gi pai re ni kina ipiipihe, ki mangi gupai nga gu naida bangiriko, ono iraira mangaapai du nadu. Ani bi nga ho rogo 1 Yoane, kapita 1, versi 9. Si naya, ka ani kusi gaani aingaapai, Ko nga irarengo du na rurupai. Ko vu rani avu ti gaani ingapai, ki girisi rani agiriso be irairapai dũ. Amina. Be gi pai du ka mangaha fu aKristiano nga ho mo amanga ingapai ni, ruha ru nga mo kusi gamo aingapai fu Mbori, bambiko mo nika bi mbupai ti aingapai. Ya gaani Mbori nga boro idapase, irarengo. Ko du na rurupai be ko. Ko nga ira sara ruru sarangbanga. Ko rengba arengba ka vu rani ti gaani aingapai ki girisi rani ti airairapai dũ. Sidu, ngbanga zio pa zio ku ngbaduse yo tipa gbanga regbo te. Nga asaa kini sisi, arame, adiwi, agarã kini nyasi. Zanga boro kusi gani aingapai fu Mbori watadu fu akurani. Gure, si rengbe ka ma pa boro ki rungbura. Ho nga ni re tie bakiti ngbanga ka kini ka bi gene ki ka ti na ni. Kuma aboro kono na ima ino wai ka kura rogo gayo akere apai na rogo gayo akere aberã. Nga mo naberã were na ma apai nga gu nambusa ro, mo amanga wa. Agu yo naya, ngbaha ngbanga mo mai agu awene abia nga gu mo naida na ni ka gia ha. Tipa si nagbanda ko agu apai re riro yo kusayo. Agu yo kini ya, ngbaha ngbanga mo biriga wiri buda tooni, tipa tata ke riro yo ka mo asungu ka berã agu apai re berewe ya. Agu yo ki ya, ngbaha ngbanga mo nika vo goro kuari yo, tipa mo ki nyasi ti agu apai re dunduko ka mo aberãnga paha berewe ya. Ono agu yo ko naberãha nga ruha ru nga mo kuru, ka ndu ku ngbakungbo yo, ku bure yo, ku ngatari rago yo, ka ndu ka pa yo ku wege yo, ka kusa agu apai du ngbaduro yo kusayo dunduko, ho ka mo napa na boro ni. Agu yo kini ya, ngbaha ngba a nga mo ndu ka dodo ka ambia na rukurumo na ngua, ho ka mo ru tie ka doka boro ni. Ngbaha nga mo doka kina gu he adunga nga boro ya. Ono ni yangadaha, i nakura na aro, i naoga tiyo aoga. Si ki du were nga agi apai re si aundonga rani te, bambiko gu ziga nga ga ingapai kina Mbori du he beko. Mbori du rengbe ka wega agu aingapai nga ga ngbadurani na abaha dũ, a ki du bere ni gigiri rani. Rogo Asanza 28 versi 13. Ya gu boro naoka gani ti andiko ni ahungo te. Ono gu ni nakusaha kini mbuhe, ni abi inopai. Amina. Agu anagiaha agia dedede ngba akurarani. Ya gu dee re, ri nadunga na azio apai ku ngbaduri yo te. Boro mako du nga ri. Nirengo, gu boro azionga pai ku ngbaduni yo ya, ni du nika bi ga Mbori ngbii. Wa ni ni mangi ingapai fu boro, fu Mbori, nakusaha fu boro ki kusi he fu Mbori. Ki ho mbupai ti aingapai, i ki mbupai fu ni. Gu ni azionga pai ku ngbaduni yo kuti akurani ya, ni du nika bi raka nga akpura. Ni du nika bakanga bangirini gbe ya. Ono gu ni nazio gani pai ku ngbaduni yo, i namanga aingapai, kini aida ka kusa gani aingapai ya, kini aberãnga tini ti gani aingapai ya. Ni du raka nika du fu ni nga rarãi, ni nika berã pai ka nika vo goni kuari yo, ka ti ngbagoro bambu yo ku sende yo. Agu yo kini berã ka mbira ku kura he nga gu ni narugusa raka aboro. Wa Yuda, wa ani gumba pa ko. Ya mo ko bi ga Mbori ngbii, wa ko avo goko kuari fuo baga ko gaani Gbia Yesu. Mi naberã ti gu nga ko abinga ga Mbori ngbii te, mbiko Kristo ni tiko, wa mo agumba pa ko. Kristo aya wẽ, na gberẽ he fu gu boro nga gu ni nika kusa Wiri Boro. Ti angba nga ka i abatikanga ni ya. Ti ngba nga i vo goro gu boro re na mbia tini, i ba ni ku ime yo ni ki rindo, ti ki nyasi ko. Nabihe. Nayugu gupai nga gu boro aberãnga tini ti gani aingapai ya ni wa Yuda. Ingapai nika du kurii ni ngararã, ka ni adunga wa Petero nga guko naenge kuti Kristo. Ku ko kpari ki berã tiko ka ingapai ki vu ko. Ti ki nyasi ya. Ono ka ora ka gbata guhe nga gu nika rugusa raka ro. Gu ni bi berẽ ti amanga wene pai du mo amangaha. Ani bingo ho, Mbori nga regerege ka manga gini he fu agu aboro nagbata ka mbu pai fu akurayo ti gayo aingapai. Ana bi rogo Atambuahe 86 versi 5. Ako Gbia, bambiko mo du ni wene ro, ki du zaza tipa vuo aboro, ki du na weneringise kpaima fu aguyo dunduko nakpara foro. Davidi tie ya nayamba Kristo na rimoko. Ana bi rogo bia yo. Osana, Osana furi Davidi, Osana, profeta Yesu Kristo naye Nazareta yo boro Galileya. Davide amangi kere aingapai nga gu ka mo berẽ paha mo ki ya gu boro re ni abi yo ga Mbori ngbi te. Ono ko tie du Mbori aya Davide nga gu boro du kpotoni wa kpia muhe. Tipa gine Mbori agumba pa ti ni wa gure? Ono Davide tie na imi boro ki di dia ni. Ki mangi kere kura aingapai berewe. Bambiko Davide aumbasi pa tiko ki kpari fu Mbori na kpotoko yo dunduko nga ako Mbori, mo ini pai fere. Rengo gu kpara fu Mbori ti adu pa nga ani nakpara ha areme na kpotorani yo dunduko. Angianga gu ani agida ha rogo aRozario ya. Ako Mbori, mo ini pai fere. Gu mi aingapai mi amangihe, mo ki gumba paha fu Mbori na rimoho ni basasa dunduko. Ki kusihe fuko. Ki bira tiro tini ka mo amangangaha berewe ya. Ho du mo ka bi wene ringise ni be Mbori, Mbori ki banda ro be kere kura apai. Ho Davide akusi gako aingapai ni fu Mbori, ko aya Mbori amangi ginihe furu? Ya Mbori avuru ti gau iraira apai. Mbori navu aboro mo i akusa gayo aingapai ni fuko. Ani ka ino wai nga Mbori mbu pai furani ti gaani aingapai? Ani bi rogo aEfeso 4, versi 32. Ya ringi roni ngbangba fu akuaroni. Ye kpotoroni yo. Oni ni vu akuaroni avu, a wa Mbori avu roni rogo Kristo yo a. Ti rengbe ka du nga agarã ro nga 40 mo namanga kina wene apai. Fuo ho boro ki imisi ngbaduro ni kerehe ki sa ro nga ka mo binga ni ya, ka mo vunga ni ti gani aingapai a ya. Ngbutuko fuo ho mo ki nyasi. Ya mo agu aba agarã nga gu mo atona ni raki rogoho ni mangi wene apai re ka i mainga rogo mezani. Gu wene apai re ti ku sende, ki roi, ki sisi. Gu gbegberẽhe gu ro namangi ni yangadaha te. I ki di ro tie ki moi ro ku paradizo yo. I bihe nga oo. Ho raka ro adigo ku ani, ho du Mbori aha ti buroni. Raka ro digi ku rogo wene pai, na yugo gu pa nga mo nika bi ga Mbori ngbi. Raka ro digi ku rogo gbegberẽ pai, mo abi ga Mbori ngbi te. Anga ti wa agu anakpara areme kurii kangba aboro nga Mbori mbu pai fuyo ti gayo aingapai te. Ho raka yo na digi ku ani, ti ima digo. Ti adigi ku rogo wene pai, ti ni kekehe ti rimo yo. Ki da ku rago sarangbanga. Ti digi ku rogo wene pai, i ima kehe a. Ani vu aboro ti gayo aingapai, wa kina gu ka ani aida i vu rani ti gaani aingapai a. Gu pa ani aida aboro mangihe furani, ani mangi kina ha fuyo. Wa Kristo agumbaha. Ka ani avunga aboro ti gayo aingapai ya, Mbori avunga rani a ti gaani aingapai te. Ani vu aboro, i ki vu rani. Ka mo vura ka kpara kina gini ngbatunga kpee tipa gu boro nga gu ni naima nyasa re, nga Mbori di ni ku ngbangbaturũ yo, ti amanganga te. Bambiko Mbori nga ga rakiraki aboro ko, angianga ga kangba ko ya. Gu boro nga gu ni nadi ga marã bero, Kristo ima ya ka mo sananga ni tipa paha ya. Anga ho ni ka kpi ni, mo nika mbu pa funi ti gani aingapai te. Mo na mbu pa funi ti gani aingapai, ho du ni ni unga ni, mo mbu gu marã ni funi. Ho du mo ka du ni wa Mbori ni tiko, na mbu pa furani ti gaani aingapai, ho du ani ni kindi ni kina unga rani, ki vu rani ti gaani iraira pai du. Sidu, ani mbu erã na sogote na kpihe na pa na akuarani. A ki mbu pa fuyo ti gayo aingapai, wa ka ani ru ho a, ka kpara fu Mbori i ki mbu pa furani ti gaani aingapai. Ni yangadaha ani ki bi ngbarago na nyanyaraka. Tambuahe, mi du nga wirinaroni Paul Jerome da goro yo Bangbanda. Ka bangironi gonga tipa ka subscribe ya.